Lon ewe chok fansoun a pwal poputa solar energy, a ekis poputa chok. Nge am aia chuen nouni generator. Lepwin a kan amanaua ewe generator, iwe usun pwe a chechech unusen fanu ren ewe generator. Ina popun eli epwe chok eu awa ika pwal ru awa, iwe mwirin aia pwal au kaula, au katu. Ami oua pwisin aueta ewe mission house, ewe imwen misineri mi nonnom lon Polowat? Ina minne aewin sa fori. A fen wor ewe fonu, aramas a fangeta faiten angangen misin ika angangen mwichefel epwe fis won. Nge ewe fonu aia akauta ewe imw won, pwal ia soko, ika met faiten ewe mota, aipwe pwal nom lon. Nge a pwal wor ewe tanku, faiten fitu, a tongeni 5000 kalon, kolok a tongeni nom lon. Nge lon ewe fansoun a chommong aramas, a wor chommong aramas seni Polowat ra fen pwal un seni ewe tanku. Fat ewe kolok, esap. A mecheres nge lefiope, a wor emon alisiei, emon misineri nge ekkewe mwan me Polowat, ir ra fokkun pwal alisi le fori ewe imw. Ifa sokkun ami oua angei ekkewe pisekin kou imw? O, ewe pisek aia wala won Wyman, ewe chen nampa eu lon ewe fansoun, ewe efoch wa, wa likap ika sip kisikis, use sile met sipwe apasa. Nge chommong ekkewe mettoch aia chok wala won ewe wa. Nge ekkoch ra pwal nonnom, pwe sa pwal tongeni ani kewe ira ra nonnom ikena. Nge chommong aia chok pwal wala. Ika won sip, aia pwal tinala won sip, chommong ekkewe mettoch. Ekkewe chon Polowat ra fen amolata fau. Chommong fau ir ra pwisin fori, pwe epwe le longolongen ewe imw. Ina ekkewe plak, ina ra fen fori ikena. O ewe imw a chuen nom ikenan tori iei, ai ekieki. Ai luku ese chuen nom pwe esap fori unusen ne fori ren simen, pwe a chok longolongan chok ren simen, nge fefeita me won a chok ren ira. Nge ai luku ekkewe os ra parang, ai luku ese chuen nom. Let's see, pwan mwirin oua nonnom me Polowat, oua pwan nonnom lon ewe Pata me Faichuk? Ina, aia nom Polowat tori ngang ua no longer wisen field chairman non pekin misin. Ua wisen nemeni ewe angangen misin. Nge faiten ena wis a lomot pwe upwe pwal nom aron ika arap ngeni government, pwe a wor chommong angang sa wisen fat ren government. Ina popun aia faito won Chuuk, okkom aia nom fais won Wela. Nge me mwirin aia chok pwal nom Pata won Ipin. Nge kena, nge ua chok pwal fai won mota fai Wela pwal faila ikena. Nge ua chok pwal sopwela le makkei puk me kena ika pwal churi mwichefel. Non ewe fansoun, a fokkun chommong misineri ra nonnom non Chuuk ika ekkoch chok family? A wor lon iteiten kinikin ika island group. A wor emon misineri, a wor emon me lom won Mortlok, emon a nom Pafang, emon a nom Fan, ina am aia siwili seni Mortlok, aia faila Fan, an Pattu. Nge won Tol a wor ru ika ulungat family. Pwal faiten ewe sukul a nom ikena. O me fais a pwal wor ew family, ina family Rauchholz. A fen wor chommong lon ewe fansoun nge ra kisikisila. Pun lon ewe fansoun sa poputa pwe sa alisi ekkewe mwichefel ar repwe pusin uta. Pwe epwe wor independence. Se pwe esap wor, esap lomot ngeni misineri repwe emweni pwe ir epwe tongeni pusin emweni ar angang. Ina a fis lon, a poputa lon 75, a wor ew incorporation fan iten Mwichefel Protestant, ewe Evangelical Church of Chuuk. Ina a poputa lon ewe ier 1975. Nge seni ewe fansoun misineri a kisikisila. Ra feila pokiten ar chinlap, ika ra feila pokiten ar asoso, ika met, nge resap chuen liwinto. Pokiten sia ekieki pwe ina ekkewe wanporon repwe pusin sile met repwe fori. Kiniso chapur. Eu chok pwan kapas eis, ua fokkun efich met ua rongorong seni Mrs. Mueller usun an anisi ekkewe fefin me semirit pwan aramas repwe sinei sokkun foffor mi tongeni fori ika sap wor urumer safei. Iwe, ua chok pwan mochen eisini kemi ika mi wor eu poraus, ika och mettoch a fis, a pwa manamanen Kot lon nge oua chechemeni, oua mochen pwan aporausa ngeni kich ika, sorry, ika chok nge ika oua ekieki eu fansoun nupwen a fokkun pwa tirin Kot ngeni kemi lon manauemi me ikei me Chuuk, iwe oupwe pwan tongeni aporausa ngeni kich pun ai chok nuku nouch kewe chon rongorong ra pwan sani repwe rongorong ekkewe porausen nom me aramaser kewe ar kewe neo. Iwe, eu poraus ua chechemeni usun emon fefin a kan mala. Nge aisa sile met popun a mala, a chok unconscious, ekis fansoun mwirin a pwal nela. Nge iteiten aisa sile met popun nge a chok fis. Iwe, lon ewe fansoun ra kan pwal koriei, nge ngang usa fokkun sile met popun. Iwe ua fen nuokus pun usa fen mochen mwel ren ai upwe ngenir safei nge a fen mwel. Nge fokkun ren ewe fefin ua mefi pwe manamanen Kot a kan alisi ai pun iotek chok, ua tongeni iotek. Iwe fetal fetal a pwal nela. Iwe mwirin a pwal failfail a pwal ekis pichokul. Nge fan chommong ua fen pwal sile pwe ren manamanen Kot chok emon a tongeni pichokul. Nge mine ngang ua fokkun mwaren, fokkun pusin lukulukun ekkewe aramas. Pwe ngang chok pisekin angang lepoun Kot. Nge ir ra pusin luku ngeni Jises manauer. Ina mo met epwe fis. Ika ra samau, ika a fen chou ar samau. Nge fan chommong pusin am aia mefi pwe a chou ar samau, eli repwe fen mala. Nge ra fokkun luku ngeni Kot manauer. Ina mine ngang ua, nampa eu ua mwaren. Ina, a pwal wor eu poraus a amairu, pwe lon ewe fansoun aia kauta ewe imw me Polowat, ewe mayor, ika ewe samol, Manepi, a fokkun samau. Nge a samau, nge me mwan sa ekieki ina epwe un safei, pwe a wor ewe health aid a pwal nom Polowat. Iwe, a pwal ngeni safei nge esap ochula. Nge eu pwin, Cecilia, a fen lukulupwin, a fen tinato emon, a apasa, oupwe feito, pwe eli upwele mala. Ie epwe mala. Manepi. Iwe, a pwal kori Aitel, ewe wanporon. Am me ruemon aia feila ren Manepi. Nge Manepi a apasa, ina, use mochen oupwe iotek fan itai pwe eli ua tori sopwolon manauei. Iwe, nge sa iotek, nge fokkun pwal Aitel a iotek leuomong. Iwe, me mwirin sa pwal likiti Manepi lepoun Kot. Pwe sise tongeni fori och, sise tongeni pwal ngeni och safei, pwe a fokkun samau. Nge lon ewe ranin me mwirin, ika ru ranin me mwirin, a chuen manau nge sip a feito a uwala pioing. Nge lupwen a liwinto won sip ekkoch wik me mwirin, Manepi a pwal feito rei, a apasa, Kasile, ua mochen porausa ngonuk ai ewe samau. Pwe lon ewe fansoun lupwen ua samau, aramas ra fokkun apasa, aipwe fori safei. Ika aipwe kori ewe chon safei, ika ewe sourong, epwe fori safei fanitom. Pwe kopwe manau. Nge a manaman pwe ua apasa, ap, ouse pwal fori ena sokkun pwe ina ie ua mochen souleng, ina upwe chok luku pwe Kot epwe alisiei. Nge ika esap alisiei, ina upwe chok pwal mala, nge fan letipen Kot. Ina popun usap mut ngenir pwe repwe fori ena sokkun. Nge ami me Aitel, ina ami oua fen iotek. Nge ie, ua chok pwal mochen pwarata pwe ai luku pwe Kot a rongorong ewe iotek, nge ie ua pwal pichokul. Iwe lon pioing ra pwal alisiei, nge ra chok pwal tongeni alisiei pokiten ua manau won sip pwe a tori Chuuk. Ina och, eu poraus ua pwal chechemeni seni ewe fansoun nge ua pwal tongeni pwal apasa pwe ina pokiten ekkewe souleng ra pwal iotek. Ra sile iotek, nge ra sile ar luku Kot, ra sile pwe Kot a manaman, nge ra kori an Kot manaman pwe epwe alisir. Ina minne a chuen pwal fis ikenai.